Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai ngăl 'bônh kơ lui ngeh kơ 'bôh hăm măt păng gơnang tơ tơdrong noh wă kơ jơhngơ̆m hơđơ̆ng. Na tơpă, dôm lu tơdrong lu bơ̆n 'bôh noh ưh kơ sot đunh păng gô pơm kơ bơ̆n sơngon. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch, Tơ'ngla pơjing 'lơ̆ng tơpăt, jơ̆ anih kơ'nơ̆p kơjăp mă lu bơ̆n ưh kơ 'bôh Sư hăm măt kon bơngai. Pơm liơ wă kơ lu bơ̆n lui ngeh tơpă kơ Tơ'ngla mă lu bơ̆n lăng ưh kơ 'bôh hăm măt? Năr 'nâu, năr 13 khei 1, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng 'bơ̆ wao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Wally Odum, kơ̆l bai Đĭ jơhngơ̆m lui gơnang. 'Bok Ralph Waldo Emerson đei pơma: Dôm lu tơdrong inh lăng 'bôh bơtho inh lui gơnang kơ Tơ'ngla pơjing kơ dôm lu tơdrong inh tam mă 'bôh. Lui gơnang jơ̆ minh lăm dôm tơdrong pơgơ̆p đơ̆ng lu bơ̆n hăm Yang Yêsu. Inh mơn 'bôh, inh oei pơjuăt jơhngơ̆m lui gơnang lơ hloh kơ tơdrong kiơ inh lăng 'bôh. Inh mơ̆t tơ anih tĕch tơmam sa, inh sa ưh kơ tơchĕng kơ đe pai sa thoi yơ. Noh jơ̆ lui gơnang. Inh tŏk tơ gre păr, păr 14 jơ, dăr tăp dăr kơ đak dơsĭ. Noh jơ̆ lui gơnang. Truh tơ ngôi tơ tang dŏ tơ anih chă ngôi, inh lui ngeh tang dŏ huay kơ tơgơ̆, noh jơ̆ lui gơnang. Lei yua kơ kiơ lu bơ̆n anat dêh wă lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei truh tơ thoi noh? Kơplah inh oei 'lơ̆p, inh ngăl năm tơ hnam akŭm hăm 'bok yă inh. Jơ akŭm hnam akŭm lu nhôn ngăl đei jơ pơm kơdranh. Lu bơngai lui đei krao iung bơnê kơ Kră Yang yua kơ dôm tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn. Yă inh, jơ akŭm ayơ kư̆m đei pơm kơdranh, kư̆m thoi noh ling lang. Yă iung pơ'lơ̆ng păng iŏk nơ̆r đơ̆ng lăm hla bơar Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 trong 5 păng trong 6. Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih, 'blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm. Na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 trong 5 păng trong 6. Yă ưh kơ iŏk nơ̆r noh đĕch, mă sư pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh lăm chăl arih sư. Inh hưch wă kơ tơdrong pơchơt bơngai tơpôl lơ. Brei mơsơ̆ inh đei lăng dôm kơ nơ̆r klah song đơ̆ng bơngai bơtho tơ'bôh đe pôk pơư. Ră roi gah tơdrong sơngon kơ chăl arih sư, kơplah oei 'lơ̆p, oei pơjei băl, sư ưh kơ đei iŏk tơ lăm khul wă pơjei băl, mă sư hơpơi wă kơ đei hơdai. Mă lei, đơ̆ng tơdrong ơh sơngon noh pơih ăn kơ sư trong năm plơ̆ng 'nao. Sư ră roi, inh lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu đơ̆ng 11 sơnăm. Mă lei, kơplah nŏng kơ chă wă kơ đe pơư lăm tơdrong pơchơt noh, inh achăng lê̆ Kră Yang hăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'bĕnh kơ trôk tơmŭm kơtuh. Na truh kơ ưh đei hơdai hăm khul noh, inh đei pơih nơ̆r Kră Yang păng chă tơdrong pơlung đơ̆ng lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei inh đei đŏk đơ̆ng oei khul hơ'lơ̆p adrol sơ̆. Athei băt kơ Kră Yang lăm rim trong kon yak năm. Inh apinh Yang Yêsu Krist chĕp kơjăp tơdrong pơgơ̆r lăm chăl arih inh thoi kơ blŭng a, păng đơ̆ng noh inh 'măn adrol hloh noh jơ̆ đon lui hnam tơnŏ 'mơ̆i na truh tơ tơdrong pơchơt. Nơ̆r Kră Yang lăm hla bơar Tơdrong Pơđơ̆k ưh kơ sĭ trŏ lăp đĕch hăm yă inh dah hăm bơngai bơtho tơ'bôh noh, mă kư̆m yua kơ lu bơ̆n dai mơ̆n. Mă hăm đĭ đăng bơngai bu lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei đei hlôi mơn Sư chông anhăk chăl arih lu bơ̆n. Kơplah tơdrong ơh sơngon truh na lu bơ̆n oei rơih iŏk tơdrong lui gơnang, Kră Yang gô pơwei lu bơ̆n năm trŏ lăp. Păng kơplah lu bơ̆n lui gơnang kơ Sư, Kră Yang gô ba lu bơ̆n năm trŏ kơ thoi Sư dan ăn bơih. Inh kư̆m mơn tơdrong lui gơnang kơ Kră Yang oei ling lang pơlong lăng hăm inh. 'Bok Kei-Dei jơ̆ mơsêh mơyang măt lăng ưh kơ 'bôh, na inh juăt kơ wă kơ 'bôh hăm măt 'mơ̆i na lui ngeh. Minh 'măng, bôl inh ră roi kơ inh minh tơdrong hơmon na trŏ hloi kơ tơdrong inh oei tơblah. Tơdrong hơmon gah hnam tơnŏ đei kon drŏ-kăn oei hơlơ̆p. Đei minh măng noh đei kial hơbŭt tih, kial dơhlu tơdrŏ hnam hloi. Bơngai hơlơ̆p noh ôr krao: "Mĕ ơi!" Mĕ sư lap dêh bơih na tơl: "Kon 'mêm, tep đĕch, Yang Yêsu oei hơdai lăm anih noh hăm kon." Na kơmlat grơ̆m đôh dơ̆ng. Bơngai hơlơ̆p noh pơma krao dơ̆ng: "Mĕ ơi, apinh ih mơ̆t tep hăm kon." Mĕ sư pơlung dơ̆ng: "Kon 'mêm, tep đĕch, Yang Yêsu oei hơdai kon khan." "Mĕ ơi," sư apinh pă minh 'măng dơ̆ng, "mĕ mơ̆t tơ âu hăm Yang Yêsu wei, kon mơ̆t tep tơ anih noh hăm 'bă." Nơ̆r tơl noh pơm kơ inh 'maih hiĕk. Mă lei 'bôh kơdih inh đei lăm noh. Kư̆m đei lu bơ̆n 'bônh kơ lui gơnang kơ bơngai 'bă 'bôh 'bơ̆t măt hloh kơ 'Bok Kei-Dei mă măt lu bơ̆n lăng ưh kơ 'bôh. Mă lei tơdrong noh ưh kơ đei tơplih tơdrong tơpă Sư oei hơdai lu bơ̆n. Păng Sư ling lang pơm kơ lu bơ̆n lui gơnang. Thoi kơ hla bơar Tơdrong Pơđơ̆k đei tơ'blŏk: Athei đĭ jơhngơ̆m lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei lui gơnang kăl kơ dan trŏ kơ anih. Inh kư̆m đei tơ'bơ̆p lơ bơngai lui gơnang kơ dôm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng kơjăp. Kon bơngai gô ưh kơ drơ̆ng trŏ, mŭk tơmam gô hiong răm. Na lu sư gô mơn 'bôh dan jơhngơ̆m đon lui lăm dôm lu tơdrong ưh kơ kơjăp. Inh kư̆m đêl đei đŏk tơdrong roi tơbăt roi gah hnam pơgang noh. Đei 35 sơnăm, lu bơngai lăm noh lui ngeh tôm tơdrong kơ tơmam pĭt ŭnh lu sư. Kăl kơ dui đing đak đĕch na pruh pĭt ŭnh, mă tih dang yơ kư̆m kĕ ngăl. Mă lei trŏ kơ năr lăng ming kơ tơmam noh hăm 'lơ̆ng oei gơh yua ưh, na 'bôh tơmam noh tam mă đei la yơ tah pơtrơp hăm đing tơm đơ̆ng pơlei tih. Đing đak kơjung 1 met đĕch 'bet tơ lăm teh na tôch hloi. Tôm tơdrong lu sư lui ngeh kơ tơmam pruh đak noh jơ̆ lui ngeh kơ tơdrong ưh kơ đei kơjăp tơpă, lăng 'bôh hăm măt 'lơ̆ng rŏ dêh, mă hiong kơ tơdrong kăl hloh noh jơ̆ đak. Pă minh 'măng dơ̆ng, sơ̆p hla bơar Tơdrong Pơđơ̆k pơma khan: Athei đĭ jơhngơ̆m lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nĕ dan đon lui kơ kon bơngai dah dôm mŭk tơmam gô 'bônh kơ tơplih. Athei dan jơhngơ̆m đon lui tơ Kră Yang. Mă teh đak đei tơplih, tơmam mơdro sa jur tŏk, dah dêh char pran, rơdu tơrăn thoi yơ, na Kră Yang oei chĕp tơdrong pơgơ̆r đĕch. păng lu bơ̆n kư̆m athei lui gơnang kơ Sư lăm trong yak năm kơdih. Sư gô chông 'ba trong yak năm lu bơ̆n. Kơplah kăl kơ đei anih kăl kơ gơnang, lăp minh Kră Yang đĕch 'lơ̆ng tơpăt ăn kơ lu bơ̆n lui gơnang đĭ jơhngơ̆m. 'Bok D.L. Moody, bơngai pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma: Tam mă đei nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ayơ mă ưh kơ jing đei, dôm lu nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư sĭt đei tơpă, păng Sư đei tơdrong mơsêh pơm jing đei ngăl. Inh kư̆m đêl pơhrăm 'lơ̆ng dêh gah tơdrong lui gơnang kơ Kră Yang đơ̆ng dôm kơ roi hơmon mă tơdrong đei tơpă noh 'bôh lich dêh. Khei 5 sơnăm 1995, minh 'nu bơngai bơ̆ jang oei jang hnam wă jê̆ keh bơih. Sư pơlôh tơlei wă kơ hơđơ̆ng, chro ti sư wă iŏk lu pơsei, na blư kơ pơsei tơsĕr huŏng, tơkung, păng pơm kơ sư ưh kơ hơđơ̆ng. Sư huŏng đơ̆ng kơpal 33 met, hơtat tơ teh, jê̆ lu tơmo sueng minh 'bar hơđa đĕch bơih. Kơplah lu bơngai bơ̆ jang gah tơdrong tơgŭm truh, 'bôh bơngai noh hei praih bơih, gơh pơpơ̆ na đei tơtok khan jĭ kơiĕng. 'Nâu jơ̆ tơdrong mơsêh lich tơpă, na kơlah tung sư tŏk tơ gre pơgang, na sư đei pơma: 'Nĕ kơ tơhuŏng inh hơ. Lu 'bok thây pơgang khan sư jĭ pham kơdơ̆k dơsoh tŏ sĕt đĕch. Lơ wơ̆t, inh ưh kơ phara kiơ kơ bơngai noh. Kră Yang wei lăng inh tôm tơdrong đơ̆ng rŏng kơ huŏng 33 met. Inh đei tơ'blŏk kơdih akâu inh thoi âu. Tơ'ngla đei dŏng pơklaih inh đơ̆ng hiong răm, păng huay kơ jô̆ yo tơdrong yoch inh. 'Lơ̆ng tơpăt, chông anhăk inh kĕ hlôi đơ̆ng tơdrong pơlong lăng rim năr. Yă inh lôch brŏk tơ Kră Yang kơplah sư 94 sơnăm. Mă lei, lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng inh, inh oei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r bơ̆r pơma sư, iung tŏk bŏk hnam akŭm păng pơma: Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, 'nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. 'Blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm, na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, lơ wơ̆t kon 'bônh kơ lui ngeh kơ tơdrong 'bôh hăm măt, dôm tơdrong 'bônh kơ hiong răm, mă tơnat kơ lui gơnang kơ Ih, yua kơ gah kon ưh kơ lăng 'bôh Ih. Apinh tơgŭm kon dan jơhngơ̆m trŏ kơ anih, chĕp 'blŏk Ih bơih ling lang kơ tơpăt păng ưh kơ đei layơ tơplih. Kơplah kon hiơ̆k bơngơ̆t dah ngĭl ngŭl, athei tơ'blŏk kơ kon Ih oei chông 'ba trong. Năr 'nâu kon rơih iŏk lui gơnang kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Tơdah adrin mơ̆ng đơ̆ng lăm jơhngơ̆m na tơchĕng ming tŏ sĕt, lu bơ̆n 'bôh Kră Yang oei pơwei chông anhăk păng pơih trong ăn kơ bơ̆n lơ wơ̆t. Yua kơ thoi noh, mă năr 'nâu tơdrong arih đei thoi yơ, pơm kơ buăl ngĭl ngŭl dah hiơ̆k bơngơ̆t truh tơ thoi yơ, athei lui gơnang kơ Kră Yang adrol hloh păng pơjao tơdrong arih tơ anăp ăn kơ Kră Yang. Kră Yang pơm 'blep thoi nơ̆r Sư pơkă, păng Sư băt tơdrong kiơ 'lơ̆ng hloh hăm buăl. Tơdrong Sư chang gô noh jơ̆ tơdrong pơsĭt đơ̆ng buăl: Kon lui gơnang kơ Ih. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tui chơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.